Kwartir Ranting Pramuka tingkat Kecamatan Banjarmasin Utara melaksanakan ziarah wan penaburan bunga di Makam Pahlawan Nasional Pangeran Antasari, Jalan Malkon Temon, Banjarmasin Utara, kamarian Sabtu, 13 Agustus 2022. Kegiatan diawali dengan upacara bersama, ziarah wan penaburan bunga ke Makam Pahlawan Nasional Pangeran Antasari dalam rangka memperingati Hari Jadi Pramuka ke-61 tahun 2022. Kwartir Ranting Pramuka tingkat Kecamatan Banjarmasin Utara melaksanakan ziarah wan penaburan bunga di Makam Pahlawan Nasional Pangeran Antasari, Jalan Malkon Temon, Banjarmasin Utara, kamarian Sabtu, 13 Agustus 2022. Kegiatan diawali dengan upacara bersama pengurus Kwartir Pramuka Ranting Banjarmasin Utara nang dipimpin Camat Banjarmasin Utara nang jua sebagai Majelis Pembimbing Ranting Pramuka, Nur Rahmawati. Wakil Ketua 3 Kwartir Cabang Pramuka Banjarmasin, Bambang Budianto, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan ziarah wan penaburan bunga ke Makam Pahlawan Nasional Pangeran Antasari ini adalah dalam rangka memperingati Hari Jadi Pramuka ke-61 tahun 2022, serta bertujuan untuk memupuk jiwa kepahlawanan nang bisa diambil wan dipelajari oleh seluruh kekanakan Pramuka. Jadi hari ini adalah awal dari rangkaian kegiatan dalam rangka Hari Pramuka. Hari Pramuka yang ke-61 tahun 2022 ini, hari ini mengawali. Jadi ziarah pada sore ini di Makam Pahlawan Antasari, nanti malam ulang janji di Kwarcab. Nah, kemudian nanti ada beberapa kita lomba. Kemudian nanti hari puncak. Nah, hari puncak karena ini berdekatan dengan 7 Agustus, kemudian juga ada kegiatan nasional Jambore di Jakarta tanggal 14. Jadi peringatan untuk Hari Pramuka tingkat kota masih menunggu waktu dan kesediaan Pak Wali Kota, Pak Ibnu sebagai Kamabiran. Nah, Pak Arifin sebagai Ketua Kwarcab yang baru, ini persiapan dalam rangka untuk menghadiri pembukaan Jambore Nasional di Cibubur. Nah, itu. Jadi ini mengawali. Nah, kebetulan Kak Ikrom dan Kak Bati sebagai Kamabiran berkenan memimpin persiapan sampai pelaksanaan. Ketua Kwartir Ranting Pramuka Banjarmasin Utara, Gusti Ikromi Akbar, berharap tradisi ziarah ini akan dijadikan contoh bagi adik-adik Pramuka agar bisa menanamkan semangat kepahlawanan dalam jiwa kepemudaan. Kegiatan ini adalah kegiatan tahunan yang sering dilakukan oleh Kwarcab bersama dengan Kwarran Banjarmasin Utara. Tentunya kami berharap kegiatan ini dapat diambil manfaatnya pada adik-adik yang ikut ziarah hari ini, terutama semangat pahlawan, semangat juang para pahlawan itu dapat ditanamkan ke jiwa-jiwa anak-anak muda ini. Seperti itu juga dapat mengambil kegiatan sehari-hari ya. Apa ya, pahlawannya itu sebagai pahlawan anak muda sekarang seperti apa gitu. Nah, gitu, Mas. Jadi bisa menjadi contoh ya ke depannya. Ya, menjadi contoh, menjadi contoh.